ሰላማትና ትከበቶ ረይም ወቅሩብ እንደ ገበኩም ዲብ ታብዖት በርናምጃትና ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅበለት እብ ወክድ ስቱድዮና ከል ሕሳ ሰማን ገብአ ህላ፣ ናይላ ሰዓት አክባር ትግሬት ለልትቀደም እቱ ወክድ ታምም ሀላ። ከሰልፍ ለዐበይ አርእስ ለአክባር። እት አቅሊም ጋሽ በርካ አከቦት ደረይብ ንዋይ ወሐርስ ብሩር እብ ለትወቀለ እግል ልሸቀ ዲቡ ክምሰልቱ ሸረሐ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ዐወር እግል ዳፍዖት ሸቅል ሰኒ ልሸቀ ክም ሀላ ተአመረ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ፍልፍሌ ምዴርየት ሀበሮ ዐማር ጀራዲን ሄራር ሰኒ ልሰጀል እቱ ክም ሀላ ሸረሐ። ቻይና ሳልስ ጂል በህለት 3G መአሰሰት ጣቀት ኒኩለስ ክምሰል በኔት ሐበረት። ዲብ አፍጋኒስታን እብ ህጁም እርሃብ ምን ለውሕዶ ሰማን ነፈር ቅዋት አምን ክምሰል ቀተለው ሸረሐ። ሕኩመት ዘምባብዌ ክሮና ቫይረስ እግል ክርዐት ለአወጀቶ ቀራር ክምሰል አትራየመቶ አትአመረት። እት ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ አከቦት ደረይብ ንዋይ ወሐርስ ብሩር እብ ለትወቀለ እግል ልሸቀ ዲቡ ክምሰልቱ ተሐበረ። ተፋሲል አክባር ምን መንሱር ዐስማን ታብዕዎ። ሕስር ብዙሕ ህዩብ ዲቡ ለኢጸንሐ አከቦት ደራይብ ንዋይ ወሐርስ ብሩር፣ እትለ አትያመ ለህሌነ ሰነት እብ ለትወቀላ እግል ልሸቀ ዲቡ ክምሰልቱ፣ ሓክም አቅሊም ጋሽ በርካ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ ሸርሐ። ፈዓልየት በራምጅ ናይ ሰነት 2020 እብ ጌመሞት፣ ዲብ ስታት ሸቅል ናይ ሰነት 2021 እግል ናቀሾት፣ እት ዮም 26 ወ27 ጃንዋሪ ዲብ መዲነት ባረንቶ እት ለገብአ ህድግ፣ ሰፊር መሕሙድ ተንዚም ሐዲስ ዲብ ሸቃለ ናይ አቅሊም ወምዴርያት፣ አጠወሮት ገበይ ሽቅየት ዐማር መስኖ፣ አደቀቦት መትዳላይ እግል ሐርስ ከረም፣ አስፈዮት እግል ወክድ ሓር ለዳለው መሻሬዕ፣ ክምሰልሁማ አስፈዮት መክሐዳ ወቀድያት ሸዐብ ምንላ ተርኪዝ ለልትሀየቦም በራምጅ ክምሰልቶምማ አብርሀ። መስኡሊን አፍራዐት ወእዳርዩን ምዴርያት እት ለአቅረበው ተቃሪር፣ ኮቪድ 19 እግል ዳፍዖት ለፈግረው መምርሔታት ወአስሉብ ዲብ ፍዕል አውዐሎቶም፣ መጋብሀት ኮቪድ 19 እግል ረዘቆት ተበረዓት ውድየት፣ ክምሰልሁማ እግል ሕጉዛም ጀሃት እብ ደረጀት መጅተማዕ ሰዳይት ውድየት ለከምከማ መሰል ሰኒ ላቱ አሽቃል ክም ሰርገላ ሐበረው። በራምጅ ዐማር እብ ለከስስ ህዬ፣ አደቀቦት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ አተረዶት ወራታት ሐርስ ከረም፣ ለከርባ ክጡጥ መዋሰላት አስነዮት፣ አድመኖት ዓፍየት ድዋር፣ ክምሰልሁማ እት ሰነት 2020 ለአንበታ ብናእ ናይ 36 መዳርስ አታማም ለልትረከብ እቶም፣ ለለአደምዕ ወራታት ክም ሰርገላ ዲብ ለሀድግ በርሀ። መሽተርከት እብ ጀህቶም፣ እትለ ሰነት እላ እግል ልትሸቄ ስታት ጋብእ ዲቡ ለሀላ በራምጅ እግል ልትዐወት ዶሮም እግል ለዓቡ ክምሰልቱ እንደ አከደው፣ እዳረት አቅሊም ምስል ለትከስሰን ጀሃት እንደ ትፋሀመት፣ እብ ፍንቱይ ዲብ ምዴርያት ለሀላ ነዋቅስ ወመሻክል አላት ሐል እግል ቲደ ዲቡ ትፋነው። ሓክም አቅሊም ጋሽ በርካ፣ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ እት ደንጎባ፣ ከረም ናይ ሰነት 2020 እንደ ተአከረት ሰበት አንበተት ወአጊድ ሰበት በጥረት፣ እተይ ክመ ሰኤት ጋብእ እቱ ለዐለ ክም ኢኮን እንደ ሸርሐ፣ ምን እለ ተጅርበት እላ ድራሰት እንደ ትነሰአት፣ እት ለትመጽእ ከረም እተይ እግል ልትወጀድ፣ እግል ልግባእ ለወጅብ ወራታት ወክድ ልሳዕ ዲብ እንቱ እግል ልትሸቀ ዲቡ አትፋቀደ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ዐወር እግል ዳፍዖት ለትሰርገል ለሀለ ወራታት ፍገሪት ሰኔት ልትረከብ ምኑ ክም ሀላ፣ ዲብ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ አቅሊም መስኡል መራቀበት ለኢለዐዱ ሕማማት አሰይድ ፍስሐየ ገርጊስ ምስል ኤሬና እተ ለወደየ መቃበለት ሸርሐ። ትራኮማ፣ ቅርሐት፣ ለመድ ወለመስሎ፣ ምነ አግደ አስባብ ዐወር ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ ፍስሐየ፣ እግላ ብዕድ እንዴ ዳፍዐ፣ ትራኮማ እግል አብደዮት ክምሰል ሀደፉ ልሸቀ ዲቡ ክም ሀላ ወደሐ። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ሰነት 2006 ለገብአ ታየኖት፣ ዲብ ምዴርየት ናቅፋ፣ አፍዐበት፣ ሽዕብ፣ ግንዳዕ ወባጼዕ፣ ምን 5.5 እስክ 10.3 ምእተይት ለዐለ ዐደድ ሕማም ትራኮማ፣ ደዋሕክ ወለትዋዘዐ፣ ዲብ ሰነት 2014 ወዲብ ሰነት 2019 እግል ካልእ መረት እበ ለገብአ ታያን፣ ዲብ ናቅፋ፣ አፍዐበት ወባጼዕ ለዕልብ ዲብ ባሕ ምእተይት፣ ዲብ አዶብሐ፣ ግንዳዕ ወሽዕብ ሄኒ፣ ዲብ ተሐት ሐተ ምእተይት ክምሰል ከረ አሰይድ ፍስሐየ ወደሐ። ምን ጽባብሕ ምን ዐወር እግል ዳፍዖት ዲብ እስብዳልያት ባጼዕ፣ ግንዳዕ ወአፍዐበት መራክዝ ፍሑሳት ርእየት እንዴ ዳላ፣ እብ ለትነዘመ ክደማት ልትሀየብ ክም ሀላ እንዴ ሸርሐ፣ ዲበ ለሐልፈየ ሐምስ ሰኖታት ብዝሓም መዋጥኒን ዲብ ክደማት ፍሑሳት ዕንታት፣ ዋዝዖት አድውየት ወሸቅየት ነዛራት ሻቁ ክም ሀለው ወደሐ። እግላ ዲብ ረይም ብሩር ለነብሮ መዋጥኒን እብ ገበይ ፊራሮ ክደማት ክምሰል ልትሀየብ፣ ዐመልያት ለለአትሐዝዮም ሄኒ ዲብላ ካፊ መቅደረት አዳም ወለ ታመ አላት ዕንቅፋት ለህሌት ዕያደት ባጼዕ ክም ሰነድወ አሰይድ ፍስሐየ እብ ተውሳክ ሸርሐ። ዲብ ዕያደት ባጼዕ ሰብ መቅደረት ዐመልያት ዕንታት ሳምኤል ከበዴ ወአድሐኖም ረደ እብ ጀህቶም፣ ዲብለ ዕያደት ለልትረኡ ናይሽ ነዋቅስ ሐኮማት ተመው ለሔሰ ሸቅል እግል ልሸቀ ክምሰል ቀድር ደማነት ክምሰል ቦም አከደው። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መጋብሀት ሕዲነ መዋሰላት ወከራብ ጽርግያ ዲብ ወግም እብ አተዮት፣ እግል ምዴርያት ናቅፋ፣ አፍዐበት፣ አዶብሐ ወቅሮረ ለከምክማ ክደማት ዐመልያት እብ ውድየት፣ ዲብ ዕያደት አፍዐበት ካፊ መቅደረት አዳም ወአላት እብ ዋዝዖት፣ እት ወክድ ቅሩብ እግል ሸቅል ዱሉይ ክም ሀላ ሐበራ። ዕያደት ባጼዕ ዲብ ሐልፈየ ሐምስ ሰነት እግል ዝያድ 2000 መሻክል ርእየት ለዐለት እግሎም መዋጥኒን ዐመልያት ዕንታት ክምሰል ወዴት ወሳይቆም ወደሖ። እት ምዴርየት ሀበሮ እዳረት ደዋይሕ ፍልፍሌ ዲብ ዐማር ዐምለ ወፈዋኪህ ለትፈረረው ሐረስቶት እበ ወድዎ ለህለው እተይ ወዲብ እቅትሳድ ለቦም ቱ ፋኢደት እግል ታየኖት እብ ጅንስ ወብዝሐ እግል አርብሖቱ እብ ለትወቀለ ሸቁ እቡ ክም ሀለው ሸርሐው። ለዲብ ሰነት 2011 2012 እብ ሕዱድ ረብሐ እብ ገበይ መሽረዕ ዲብ አጥራፍ መሓዝ ዐንሰባ ለአንበተ ዐማር ጀራዲን እትሊ ወክድ እሊ 25 ሄክታር ባጽሕ ክም ሀላ ለሸርሐው ለሀይበት ረአይ፣ ዲብ ረአስላ ምኑ ለልትረከብ እተይ እግል ሐድ 60 መዋጥኒን በክት ሸቅል ፋቴሕ ክም ሀላ ወደሐው። እት ሒን እተይ ክል ሐረስታይ ምን ለውሕድ 300 ኩንታል ክምሰል ለአተ እንደ ሸርሐው፣ ምን አካን ጀራዲን እስክ ፍልፍሌ ለልትነሳእ ጽርግያ ዲብ ሒን ከረም መሻክል ሰበት ገብእ ዲቦም እግል ለአስንዎ በርናምጅ ክምሰልቦም ሐበረው። እትሊ ወክድ እሊ 650 ሸትል ፍሬታት ክምሰልቦም ወእት ሓለት ሰኔት ክም ሀላ ለሸርሐው ለመግምለት፣ ዲብ ለመጽእ አውካድ መትነዛሞም እንደ አስነው ወመዓወነቶም እንደ አስበተው ለሔሰ ፍገሪት ለቡ ሸቅል እግል ልሽቀው ክምሰልቶም አከደው። እት ደንጎባ ለሐረስቶት ሕኩመት እግል ገበይ ፍልፍለ ዐሪታይ ወዐሪታይ ከረን እብ ማሽነሪ ሰበት አስኔቶ፣ ዲብ መትባዳል ተጃረት ልግባእ ወዲብ ማሕበራይ እቅትሳድ ናይላ መናበረቶም ፍገሪት ዐባይ ወደ ክም ሀላ ሐቆለ ሐበረው፣ ሕዲና ሽፍር ወአድውየት ሐል እግል ልግባእ እግሎም ክምሰልሁመ ሕሩይ ዘሪእ ማንጉስ እግል ልዳሌ እግሎም ጠልበው። እት እዳረት ደዋይሕ ኢራ ተሓት ምዴርየት ዔላ በርዕድ እግል 73 ሕጉዛት ዓኢላት 190,000 ናቅፋ ሰደይት ገብአት። ለዲብ ድወል አሮባ፣ አሜሪካ፣ ካናዳ ወአውስትራልያ ለነብሮ መዋጥኒን ለትበረዐው ግሩሽ እብ እዳረት ለተላ ሕጉዛም ጀሀት ክምሰል ካፈለው ምዲር እዳረት ለደዋይሕ አሰይድ ጋብር ተክላይ ሐበራ። ሰደይት ለገብአት እግሎም ጀሀት እብ ጀህቶም ዲብ ከርስ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ኤሪትሪን እግለ ወድዎ ለህለው ሰደይት ሐመደው። ገዲም ምናድል ሀብተማርያም ኪዳነ ባህሬ ዲብ ዮም 28 ወርሕ ሐቴ እብ ሕማም ዲብ 68 ሰነት ምን ዕምሩ አስተሽሀዳ። ዲብ ወርሕ ሐቴ ናይ ሰነት 1975 ዲብ ተንዚም ቅዋት ተሕሪር ኤሪትርያ ለትነዘመ ምናድል ሀብተማርያም ቀደም ሕርየት ዲብ ዴሽ አጋር አፍርዓት እዳራት ሐቆ ሕርየት ሄኒ ዲብ ውዛረት ድፋዕ እንደ ትነዘመ እግል ሸዕቡ ወወጠኑ እብ መሰባል ወበቃዐት ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ገዲም ምናድል ሀብተማርያም ኪዳነ በዐል ፈራዕ ወአብ አርበዕ ጅናቱ። ዓደት ቀብሩ ሄኒ ማሌ 29 ወርሕ ሐቴ ሰዓት 4 አልዐስር ዲብ አካን መቅበረት ሹሀዳእ ደቅምሐረ ተመት። ቅያዳት ምግብ እብ እስትሽሃድ ገዲም ምናድል ሀብተማርያም ኪዳነ ባህሬ ለሰመዐ መሪር ሐዘን ዲብ ሸሬሕ፣ እግል ዐዱ፣ መልህያሙ፣ መናድለቱ ወፈተቹ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ሐቆላ መተዓደይት አክባር ካርጅ። ቻይና ሳልስ ጂል በህለት 3G መአሰሰት ጣቀት ኒኩለስ ክምሰል በኔት ሐበረት። እላ እግል ትትመም ዝያድ ሐምስ ሰነት ላነሰአት መአሰሰት ቅያስ መትናፍዖት ነዲፍ ጣቀት እብ ዓመት ናይ ከርሀበት እብ ፍንቱይ እግል ወሰኮቱ ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ ሰብ ሰልጠት ቻይና ሐበረው። እብሊ ለመአሰሰት ሕዲነ ከርሀበት ናይ ሚልዮናት አንፋር እግል ተአቅልል ክምሰል ቀድር ለሰብ ሰልጠት ሸርሓም ሀለው። እምበል እሊ እላ ምን ሰነት 2015 ትትበነ ለጸንሐት መአሰሰት እግል ብዝሔላ መትናፍዖት ፈሐም ዲብ ክል ሰነት ዝያድ 3 ሚልዮን ቶን እግል ተአንቅሶ መቅደረት ክምሰል በ እሙር ሀላ። እላ መአሰሰት ዐባይ እግል ቻይና ምስል መትናፍዖት ነዲፍ ጣቀት ዲብ ቀረቦት እብ ለትወቀለ ሸቄ ለህለ ድወል ደረጀት ክምሰል ጸብጠቱ ለትሐብር። ዲብ አፍጋኒስታን ዮም 30 ወርሕ ሐቴ እበ ለገብአ እግል ዴሽ ሕኩመት ለአመመ ህጁም እርሃብ ምን ለውሕዶ ሰማን ነፈር ቅዋት አምን ክምሰል ቀተለው ወሳይል እዕላም ሸርሐያ። ለዲብ መንጠቀት ናግሃር ለጀራ ወሰልሓም ሐሽም ጣሊባን መስኡልየቱ ለረፍዐው ህጁም፣ አስክ እለ ዕልቦም ለኢተአመረ ብዝሓም ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው ሰብ ሰልጠት አምን አፍጋኒስታን አከደው። እሊ ሐዲስ ህጁም ጣሊባን እግላ ሰልፍ ሰነት 2020 ምስል አሜሪካ ለወደዩ እትፋቅ ሰላም ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ጅህድ ወዴ ክምሰል ይሀላ ምን እዳረት ዋሽንግተን ሐቆ ለቀርበ ዲቡ ሸክዋቱ ለተላቱ። አሜሪካ እብ አሳስላ እትፋቅየት ዲብ አፍጋኒስታን እት ፍርርቱ ለህሌት ዴሻ እግል ትስሐብ ሸቄ ክምሰል ህሌት ልትሐበር ሀላ። ሰሎ ሐሽም ጣሊባን ሐቆለ እትፋቅየት እብ ፍንቱይ እግል ሰብ ሰልጠት አፍጋኒስታን ለአመመ ህጁማት ክምሰል አደቀበዩ ተቃሪር ሸርሖ። ዲብ ሰነት 2001 ዲብ አፍጋኒስታን ለጀረ መተእታታይ ካርጅ ለሰበበዩ ኢመስኩበት አፍጋኒስታን እብ ሰላም ሐል እግል ልርከብ ቀደምላ ለገብአ ጅህድ ዲብሎማሲ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ሸርሐ። ሕኩመት ዚምባብዌ ኮሮና ቫይረስ እግል ከርዐት ዲብ ሰልፍ ናይ እሊ ሸህር ጎና ለአወጀቶ ቀራር፣ አስክ ክፈለት ናይ ለመጽእ ሸህር ክልኤ ትርዩምቱ ክም ህለ ሸርሐ። ለሕኩመት እግላ ምስዳር ለነስአት ዐደድ ሕማም ናይላ ቫይረስ ዲብ ዘይድ ሰበት መጽአ ክምሰልቱ ተሐበረ። ዲብ ብሪጣንያ ወጅምሁርየት ግብለት አፍሪቃ ለትረአ ሐዲስ ጅንስ ኮሮና ቫይረስ ዲብ ዐዳ እግል ልትዐዴ ክምሰል ቀድር ለጌመመት ሕኩመት ዚምባብዌ፣ ሸዐብ እግል ዳፍዖቱ እግላ ፋግራ መምርሒታት እብ ለትወቀለ እግል ለሐሽም ላኬት። ዲብ ዚምባብዌ እብ ዓመት ዕልብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ሐድ 33,000 ዲብ ባጽሕ ሞት ህኒ፣ ዲብ ሐድ 1200 ክምሰል ወሰከ ተቃሪር ሐበረው። እብ ደረጀት ዓለም እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው አንፋር ዕልቦም ዝያድ 102 ሚልዮን፣ ለሞተው ህኒ ዝያድ 2.2 ሚልዮን ባጽሕ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ውዛረት ዓፍየት ለአፍህም። ናይላ ሰዓት አክባር ትግረይት እትለ ታምም ሀላ፣ ምስለ ተለ በርናምጃት ምሴት ከይር ወበርከት።